Hüte lees ik: Die Muulworm. Bi einen Bundeskanzler geif dat einen Muulworm. Bi Bundeskanzler Brandt. Keiner hatt dat domals ahnt, nich mal die Bundeskanzler sülms. Dorbi hatt die Muulworm sik nich versteken. Die weier överall to sehn, stünn ümmer mit in Licht, ümmer dicht bi, bi'n Kanzler. Die Muulworm hatt heimlich arbeidt, in Unnergrund. He hatt spioneert. As dat rutkamen is, dor is die Brandt denn trüchtreden. In Mai 1974 weier dat. Bi üsch weier nu ok ein Muulworm. Die arbeidt ok in Unnergrund un ganz dicht bi üsch bi, in usen Goorn. Die Arbeit von usen Muulworm, ik herr usen Muulworm den Naam Willi geven, die könn man jeden Dag weer sehn. Ik glööv sogor, dat weier nich bloß ein Muulworm, dat weier 'ne ganze Kompanie, die hier arbeiden dee, oder beter seggt, die usen Goorn uplockern dee. Mit Spionage herr dat nu gor nix to doon. Die Arbeit von usen Muulworm weier nich to översehn. Die kreig man jeden Dag weer mit. Ümmer weer neie Hupen. Luut weier die Arbeit nich un heimlich ok nich. Dat passeer vör use Ogen. Up'n Rasen, an Schuppen lang, rings üm use Huus rum un överall in de Beete. Hupen an Hupen. Eine noch gröter as die anner. Un denn düsse velen Steine in die Hupen. Manche Stein weier doch minnesten mal so swoor as die Muulworm sülms. Wie die dat bloß schaffen dee, die ganze Eer samt Steine un grote Grasplacken hoochtowöhlen. So ein Muulworm is man doch meist bloß 12 Zentimeter lang un villicht graad so an die 100 Gramm swoor. Mien Keerl kreig bald to veel. Wie seig bloß sien schöne Rasen ut. Mik stören die Hupen nich, nee. Ik dach bloß ümmer, wat die för Kraft hatt, düt lüttje Deert, dat is doch nich to glöven. Wenn ik to mien Keerl seggen dee: „Kiek mal, dien Willi hatt weer arbeidt“, denn reeg he sik noch mehr up un schimp wie ein Rohrspatz. Wenn he könn, wöör he den Muulworm ja fangen, see he. Över so ein Muulworm is jo ganz schöön klauk. De lett sik nich fangen, schon gor nich von mien Keerl. Verbaden is dat ok, dat Fangen. Die Muulworm steiht unner Naturschutz. „Laat em doch tofreden, denn höört he von alleen up“, see ik eilig oft. „Wees bloß still“, blaff he denn los. „Is jo goot“, see ik. Ik nehm mik vör, nix mehr to seggen, nich över die Hupen un nich över den Muulworm. Mien Keerl hark wier jeden Dag die Hupen utenanner. Kuum weier he dormit fertig, füng die Muulworm weer an to arbeiden. Die beiden hett sik afwesselt. Eine weier ümmer in Gange. Entweder mien Keerl mit Harken oder die Muulworm mit Smieten. Egentlich weier mik dat jo ganz egal, wat die beiden dor veranstalten deen. Denn föll mik över up, dat mien Keerl schon 'ne ganze Tiet keine Harke mehr anfaten dee. He leit die Hupen tofreden. Ik könn dat nich glöven. Neie Hupen weren ok nich to sehn. Dor könn ik mik denn doch nich verkniepen to fragen: „Hett ji beiden jük einigt?“ „Nee, ik ärger mik nich mehr, ik laat em.“ „Aha“, see ik bloß un grien. „Segg nix“, see mien Keerl, „segg bloß nix.“ So, dat is et för hüte weer. Tschüss.